Szëszkòwé złoto. Môłi Michôłk béł nômłodszim sënã ùbòdżégò kaszëbsczégò gbùra. Ten pòsłôł gò na swiãto Séwny do piekarza za kòłôczama. Knôpiczk szedł spiéwającë i òb drogã zgùbił w lese wszëtczé dëtczi. Sôdł so tedë niedalek drodżi i zaczął baro głosno rëczec. W tim nalôzł sã kòl niegò drëdżi, jesz mniészi bënielk i rzecze: „Nie jiscë sã tak baro, jô cë przëniosã kòłôczi, kùli të le chcesz”. Knôp dôł mù kòszik, a ten mù przëniósł szëszków. Kòsziczk béł zamkłi i òn do niegò òb drogã rôz nie zazérôł. Czej gbùr ùzdrzôł szëszczi zamiast kòłôczi, pòczął barzo wadzëc na sënka. Wzął pòwróz i zbił gò dëcht bëlno. „Terô môsz swój kòsziczk, biôj, wezë ce ne szëszczi, a szukôj za dëtkama”. Knôp dëtków ni mógł nalezc, a bòjôł sã gbùrsczégò gniewù jesz barżi. Płaczącë szedł dalek w las, légł sã pòd chòjną i głãbòk ùsnął. Jak òn pòrénë òdeckł, a wzął kòsziczk, béł òn baro cãżczi. Zazdrzôł w nen i ùzdrzôł zamiast szëszków grãdé złoto. Terô òn sã domëslił, że nen môłi bënielk, co jemù pòmòc chcôł, to bëło krôsniã. Spiéwającë òn taszcził swój wiôldżi skôrb do ùbòdżi gbùrsczi chëczë.